Ngoho re. Mune lao rawi. Nah, ari ke nahu rawi saroma. Iyo, ndake rawi. Ewa, lelong kuak saru. Iyo, masala anu. Midi. Masala anu ele doro ndatu, ne'e kanggihi ngoho. Iyo. Lah, heta, ngoho. Nah, heta bune. 2 heta, bah. Iyo, persen. Dica'u kanggihi ko ore. Au, susa ro kanggihi ko ore, mati to. Saheta heta, bah. Seta nai. Iyo, ji. Au karawi ke taka, ala. Susa. Mati. Na tala, adi, cou na tala kanggihi ni de. Pa ngaca kore. Anu, nanya pa ngaca kore. Pai mu anu ni. Sampai sato'i. Kota ma, ba'u kota mu kanggihi ni. Cola dana de telo ya. Ala. Sampai tei romo. Iwa, iwa, uko. Romo. Kone kabua ngaha mboto ya. Campur mbua. Baru lewat. Pai mu wa'u kanggihi awa maci seli ya. Ala. Caru taka. Dato kanggihi na. Dato kanggihi na. Dato kanggihi na. Caru demi kanggihi taka, napa kanggihi na? Kode wa'u kanggihi. La Uci to, ibu. Ana tala miri maro ri dri. Ndai. Na tala kone ipi, kone dana sabua ti wa'u ma weli. Ani pina tala ndai dewe kini ari. Nggomi ra ria, sabar wa'u ria. Sabar. Ya. Bune lao karawi jago nggomi ya. Ede kombi ne lea. Sebenarnya ngoho. Nah, ala 2 heta. Nahu 5 heta karawi ku ini. Hai, sato'i pa kanggihi re. Sura 1 heta. Nah, buat 2 heta. Ne'e kanggihi ro wa'u maci sini awa ka. Ih, caru. Ya, ke caru nggomi kanggihi re akan. Iya, caru. Nggomi ne'e kanggihi tu be? Nah, iya, ke caru baik. Nah, bona tera di rasa. Mula undai? Iya. Nah. Caru taka. Bona. Deni la'o dou undaka. Jara kote na. Iha, jara iha wawi na. Jagomu. Iha jagomu taka. Deni la dobu dua. Nah, ne'e ku karawi jara wawi taka. Doho ndai. De bona karawi taka. Keranga, keranga. Nah. Keranga dobu. Sama ni. Au keranga taka. Iyo, mana? Kanggihi suruh laka. Kanggihi tu coba. Irae. 1 hektar. Ala. Ti iu na maki. Mana? Coco ba wawi doho. Bade. Loa ka. Kanggihi nefa. Ngoho nggahi lenga do. Nggahi. Nggahi lo sama re tumbi na lenga. Iya. Ngoho taka tiara pantu po. Tiara poda ri hanu. Au ngoho taka, ala. Coco ba wawi. Au ore hanu, ore bobo ta ele tunda toa. Walaupun aku tidak kalah, walaupun aku kalah. Pameta. Oh, kalah. Wah. Iya, kalau tidak kalah. Nuntu sara tua ke. Wea rongko ra butiki ya? Wea rongko ra butiki de. Coba nuntu sara tua. Sira.